Abedo Okoda Peter, chairman anyen me Lango Province. Amito ni apwo Langi ducu aducu ame tin ocako kedwa adilo. Icwaka wunu, imiyowa wunu ame wan ocako kede adilo. Adilo, wan onwoŋo tye kede short notice, adilo daŋ pe ocakere aber, jowa opwonyere, wun daŋ ineno wunu kit otinowa tin oyelle kede lek. Kane kun obed bala adilo obedo draw, ento wan otye kede gen akwo ni kopo ame wan otye kede ni wan ogwoko, dok ote neno ni adilo wan oloo. Amito ni apwo jo ducu ame omiowa cwak, amito ni apwo Minister Dr. Jane Aceng Ocero, kede MPs ame omiowa cwak me neno ni wan obedo kede cente, kede fans doŋ, fans apwoyo wunu bino i rwom amalo. Genwa pwod tye malo ni adilo ame abino-ni wan oloyo, pien wan ocako yubere. Tin obedo tyen me acel ame Lango Province okelo kede tuko apac, daŋ lek me apac wan doŋ ocako loyo kede tuko. Me aryo, an amito ni an akwa Langi ducu ni ocuk wunu cuny otinowa, wek jo ame tye kede ngec bin i tuko. Allan tin pe otuko, Rogers daŋ pe otuko, Omedi daŋ pe otuko pien gin onwoŋo otuko diogi i national game. Ento tuko ame abino, wan o making sure ni senior players wa ducu bedo atye. Tin wan onwoŋo pe kede senior players, ento players wa ame onwoŋo tye lek otimo ginnoro ducu ame twere. Daŋ draw ni wan pe otero lightly, wan oyelle me neno ni wan ogwoko kopo. Jowa ame i kano, next game wa bedo Ankole. Wan otye oyubere me wot Ankole. Jo ducu ame myero omiwa cwak, bino miwa cwak. Tye ni Lango doŋ remo me adilo odonyo oko i kome, cuny me adilo odonyo oko i kom Lango. Onotte wunu karacel, wek oger wunu cuny me tuko, dok ote gere wunu acalo tuko, me wek tuko otim bot otinowa. Apwoyo ducu rwot me Lango, ka wan obino bino, ento